Jooni non si tawi Dumbuya, Général Dumbuya faalaaka iwde ka laamu non, hara ɗo yo sonjude parti politique ɓe, o sonji hemɓe ɓe, yo waɗiri wano Mali waɗiri non. O ƴettaynoo CNRD on, o ƴetta CNT on, ɓen tranquillement o inna jooni yo o wonu ka laamu haa ka o faala o. Aduna Allah on fof laaɓani fof hannde CNRD no huli UFDG, no huli Alaji Sellu. Parce que ɓe anndi hannde si élection organisama, ko Alaji Sellu wonta président. Njara, Madame Mariam Barry, valeureuse journaliste. Valeureuse journaliste, je vais dire. Merci bien. Min ko Mamadou Alpha Barry, hannde, j'ai pas besoin de me présenter, hannde, lan annda partout à travers le monde. D'ailleurs, lan weltani militant ɓe UFDG ɓen. Maintenant, ka militant UFDG ɓen fof anndi lan ɗon à travers le monde, na ɓe luttuɓe, RPG Arc-en-Ciel, AIC ɓen, ɓen anndi lan, no anndi à la manière. Mais haray ko mi militant jo UFDG depuis 2007. Ka Ba Mamadou inno men jokku Alaji Sellu, men jokki ɓe. Parce que Ba Mamadou inni no hooli Alaji Sellu, gaynana e la Guinée, aɗen jokki ɓe. Depuis 2007, on tino ka parti UFDG, défendre parti on ka radioji ɗum ɗo e ɗi radioji ɗin mo fermede. Continue ɗon kadi ka siège, mankata ka siège, ka réseaux sociaux ji kadi défendre parti on. Ha on tiri heɓiri ni inde mon, tout ça là, on ti ko membre de la cellule de communication pour le moment de l'UFDG. Naam, monsieur Barry, hannde en faalay en yewtu ɓay haray ko ɗum fewndii ka meɗen ɗo nii kadi. E wono o département MATD hino inni yo UFDG yo aretu taw organisegol o congrès maɓɓe mo ɓe saatinno e ndu lewru darotoondu ɗo, le 6 no. E 6 lewru dartoondu ɗo. Lewru darotoondu ɗo no waɗde o congrès mooɗon. Jooni noon hannde o département men e MATD woni ko holli haray ɓe ordonii on yo aretu ɗum ɗon taw. Si organisegol on no wiyantela yewtere hakkundeeji mooɗon e feppina ko feppaa nder, ko ɓe wi'i feppaa nder ton kon, haray ko honno yiiruɗon ɗum ɗon? Non, ministère d'administration on accitii golle mum ɗen, ɓe jokki UFDG. Parce que ministre administration on ko kanko innuno yo men waɗuro congrès amen on. Justice on après ari bloqué. Après, justice on yewtida e mum, ha justice on inni wo, men waɗa congrès amen on, kono men intégra Ousmane on no, Ousmane Gawal. Mais, justice on tigi ka falti ɗon, men wata intégrude Ousmane Gawal, imo créé dissidence e nder parti on, imo créé Sérélac, après Sérac ba. Après Sérac mo créé kadi réformateur, on faami, men wata acceptude on ka parti amen. Parti UFDG, c'est une indivisible. Y a pas deux têtes à l'UFDG. On faami? Kono ko mi yii ɗo ko, ko ɓe miiji ko ƴettugol UFDG, c'est-à-dire ko innugol forcé ko ma Ousmane Gawal ko ara ka UFDG, wo ɓe organisa congrès, ɓe créa pagaille ka parti amen, bon, tout ça là, après ɓe inna wo ɓe jonni UFDG Général Mamadi Doumbouya, jooni UFDG no soutenir mo. Ko ɗum min mi yii. Sina ɗum, o acharnement maɓɓe ɗo, ça en dit long quoi. C'est-à-dire ɓe finance de fii pour déstabiliser l'UFDG. Mais bon, ko ɗum ɗon woni wata marsude. Yimɓe ɓen no suti ko ɓe miiji kon. Parce que yaa ara maɓɓe on ɗuuɗi, kanko ministre administration inni yo men waɗu congrès amen on. Après justice on inni taw men waɗu congrès amen, yo men suspendu taw. Après justice on arta inna men fuɗɗito congrès amen on, kono men intégre on honorable Ousmane Gawal. Honorable Ousmane Gawal est ministre porte-parole du gouvernement de surcroît. Et puis kadi, mo créé kadi mouvement dissident, ɓe naali mo taw créé on mouvement ɗon. Anndi ko yawaare nden tiiɗi quoi. Yawaare ko woni waɗde kon UFDG tiiɗi. Parce que ɗum ɗo ko yimɓe ɓen yaltu dénonça. Congrès UFDG on, responsable ɓen ko duwa ko ɓe maintenu congrès on. Parce que ɓe waɗi financement ji buy. Yayi ɗo, yayi d'argent qui a été débloqué, commission ji ɗin waɗama. Ɓe wata accude à une semaine du congrès, ɓe ara ɓe inna on congrès suspendete. Ɓe mara on on droit. Le ministre de l'administration n'a aucun droit de dire wo ɓe suspenda, wo ɓe UFDG suspendu congrès maɓɓe on. Ɓe mara aucun droit. Ko yawaare ɓe jokki. Kono na responsable ɓen kadi jaɓanɓe ɗum ɗon. Ko ɓe waɗu congrès on e le 6, le 6 lewru dartoondu, lewru heeru dartoondu. Na onon tanjini ɗon haray si tawi woni responsable hooreeɓe parti politique UFDG on woni ko organisé o congrès e 6 lewru dartoon ɗum. Haray kañum ɗon kadi haray interdiction ji goo ma ɗum sanction ji goo yanoyta e hoore. Sanction ji on ɗum yanata. Haray ko ɓeeɗo woni mara goonga. Ɓe mara goonga. Ɓe wata accude commission ji ɗin fof montama, mbuuɗi financama, piiji waɗama, ɓe inna on congrès waɗata. Ɓe mara on goonga. Ministre administration on na rôle makko non. L'UFDG na membre du gouvernement. L'UFDG ko parti politique wonde ɗaɓɓude laamu. L'UFDG kadi supportata goɗɗo. L'UFDG feƴƴi on parti supportoowo parti. L'UFDG militant ko mari kon militant e ko mari kon teddungal nder aduna on, ɗum feƴƴi ton. On faami? Ko ɗum non ɓe faala. Ko ƴettugol UFDG junna CNRD. Ɗum wata marsude. Parce que o haɓɓitagol UFDG, si tawi no ɓe faalano honorable Ousmane Gaoual artu ka parti, ɓennay mo awa, jooni iwka gouvernement, en tant que ministre porte-parole du gouvernement, accita o mouvement ma ɗo. Jooni ara, comme les autres militants, accepta. Parce que na kanko tun itti a UFDG. Cellou Baldé en, bien sûr, ɓen ɗon ɓe ittaaka ka wi'ete, mais ɓe poste ji maɓɓe ɗin jaɓaama. Kono ɓen on nande ɓen no waɗa Sonko e ɗuma. On faami? Kanko ko hoolori ko CNRD woni mo puusude. Ko ɓen faalaa bonnude UFDG. C'est tout. Mo haalal gonga, haala fenaande, madame la journaliste Mariam. Naam, haray onon taŋi ɗoo nii fayda ko ɓurɗon e taŋinaade ko woni waɗde problème ji ɗin fof UFDG ko Ousmane Gaoual? Non, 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 ko kanko, non, mais na kanko. Kanko tun o susta, ko wonɓe ɓen dow woni mo puusude, ko laamu ngun woni mo puusude, yo ar o bonna UFDG. Ndaare tun ɗoo kadi, parce que on posanay lan jooni question on, ko ɓe ampesi kon Alaji Sellu fii yo ɓe recense Côte d'Ivoire, e ko ɓe tooñi ɓe ɗoo kon fii yo affaire Air Guinée, ko ɓe yahi kon ɓe bonnu suudu maɓɓe ndun, ɓe accaali justice on haali fii mun, ɓe yaltini ɓe ka galle, ɓe yalti, ɓe yahi extérieur pour prendre de temps, après ɓe accusi ɓe, tout ça là, tout ça là. Non, aduna Alla on fof laaɓani fof hannde CNRD no huli UFDG, no huli Alaji Sellu. Parce que ɓe anndi hannde si élection organisama, ko Alaji Sellu wonta président. Hay o recensement maɓɓe ɗoo, on yi recensement on no woni waɗirde. Extérieur, recensement on, c'est une raté totale. Hay intérieur ɗoo, c'est une raté totale partout. Ɓe yoɓi nde yimɓe mbuuɗi, yimɓe ɓe recense o extérieur kadi ɓe inna in forcé yimɓe ɓe yoɓa mbuuɗi, hay si ɗa mari kaydi ɓe recensataama. No recensement on ko mo yaawa, on faami, yimɓe ɓen a ndaaray wano e nder e ñallal ngal fara ko yimɓe 10 ma 20 ɓe recensi, tout ça là, ça veut dire que ɓee ɗoo mi anndaa ko no ɓe miiji. Jooni non si tawi Dumbuya, général Dumbuya faalaaka iwde ka laamu, jooni hara ɗoo yo sonjude parti politique ɓen, o sonji yimɓe ɓen yo waɗiri wano Mali waɗiri non. O ƴetta on no CNRD on, o ƴetta CNT on, ɓen projet ma o inna jooni yo wonu ka laamu. Haa ka o faala o, hara o sela parti politique ɗi. Min ko ɗum mi yi'i. On faami? E yewta e seeɗa fii ko président parti politique UFDG on woni ko empêcha recensagol hella Côte d'Ivoire ka meɗen yeeso, kawtal meɗen ɗo. Haray ko honno yi'irɗon wonno cellule de communication yeeso? Non, yimɓe ɓen, yimɓe wayi Alaji Sellu kon anndi ɗum ɗo, a yi Lansana Kouyaté ɓe acci on ɗon o recense o. On ɗon recensike. Ko Sidiya e Alaji Sellu. Sidiya kadi ɓe ɓaarorata on Sidiya fii ɓe anndi ɓe faalaaka Alaji Sellu recense o. Fii ɓaaroragol tun. Sinaa ɗum si ko Sidiya tun anno recensike. Fof no anndi ɓee ɗoo ko faalaa kon. Ɓee ɗoo ko disqualifiegol Alaji Sellu faalaa. Mais ko Alaji Sellu yahi ka ambassade ton, fii recensagol, ɓe addi soori on no policier ɓen, police ambassade on, ɓe récupéri matériel ji ɗin. Kono Alaji Sellu waawno waɗde ɗum. O wata hinde militant makko ɓen yalte piyon ɓen. Non, c'est pas l'occasion. Na occasion. O wata haalde ɗum. Kono aduna Alla on fof annda e ɓee ɗoo ko miiji kon. Parce que à travers ça aussi, mbi ɓen anndi miijo CNRD. Kadi, no, on fof anndi ko ɓe faalaa. Ɓe cukki Alaji Sellu, mi annda fii honɗum. Anne ko ɓe haldani, yo ɓe aru, ɓe ƴetta laamu ngun, ɓe cukko Alaji Sellu fii taw laamu. Parce que o coup d'État ɗoo na Alaji Sellu fewtunoo. Coup d'État on ko Alpha Condé fewtunoo. Mais ɓe selii ɓen ɗon jooni, ɓe jokkiri Alaji Sellu, parce que kanko, ɓe waɗi coup d'État contre mum. Parce que kanko laaminoo ɗii duuɓi 11 feƴƴunooɗi. Ko ɗum hulɓinii e ndii leydi quoi. On faami? Ɓe utilisa kadi responsable ɓe iwnooɓe ka parti yahi tawti ɓe ton, ɓe utilisa ɓen ma miijagol ɓe bonnay UFDG. Ko ɗum wonaa ɗoo. Kono ɓenni o goonga ɓeya, ɓenni o pitan kun yawtiɗaa kun, ko ɗon ɓokkun haɓɓama kun iwata. Wo l'homme propose, Dieu dispose. Kon situation ɗon wonɗe ni. Haray kadi, ko mi innata militant ɓe UFDG ɓen, mi profita ka site mon ɗo, innugol ɓe, ko ɓurtugol wakkilagol. Ɗum hewtaaka goɗɗo décourage o, ma ka monoɗaa, ma ka inna si Alaji Sellu ko faible, Alaji Sellu no foofi ma no. Non, foofuɓe ɓen ko ɓen cukkiiɓe Alaji Sellu, ko ɓen woni foofuɓe ɓen. Alaji Sellu foofa hannde, foofa janngo. Yimɓe ɓen selay ɗum. Alpha Condé joguno ɗo yahi pine, élection waɗaama. Kono hannde militant makko ɓe inna almo foofi. Kanko le dogu. Alaji Sellu hannde dogal ɗo élection. Alaji Sellu hannde, Alpha Condé duuɓi 40 mo extérieur mo critique de. Duuɓi 40 mo critique de régime Sékou Touré o alaano ɗo. Ɓenni o maayi, gorko maayi e hino mo wuuri o dogi. Ko wuurɗo dogi on, ko on arata ñande goo. Kono si onti maayi haray lanni. Ko ɓurtugol wakkilagol hoorol ɗen Alaji Sellu, annden si ɓe laamike Lagine, ɓe ɓurtay wallude Lagine. Ɓe waɗay Lagine neene gooto, baaba gooto. Hara kamo bonnaa hulaa. Hara ko ɗum mari ko mi haalna militant ɓe UFDG, mais hara mi weltanike on. Merci beaucoup. Albarka.